Parakaleo episode 8 aser tanü agütsüba onükji kibong nung tesendaktep tajung. Asenok ajaki bilemdanger bangla, aser takinüba tokzüktepti ta asür bangla, iba lima nung taküm nung takinübaji kechi tongtibangba aser aikati ashitsü südi, tesendaktep tajung litepba kibongji tenükshitsüka aser ibaji akiner. Tsüngrem metetba aser teti taküm sema ngutetba iba dak alaka, iba lima nung tongtibangtibaji tesendaktep tajungbaji lir. Aser kibong nung tesendaktep tajung lir bangla ibaji jangratemtsü, temoatsü kibong asütsü. Na temang nung tashidak ketaliaka, shirangaka, naji ne kinungtsü jala jabaso den aser kinungpo kinungtsü tsüngda nung tesendaktep tajung lir bangla teshirang nütsüka. Timtema ajuruaka, külem tesendaktep tajung lir bangla yangji tesa nem, turu nem tajung adoker. Laishiba nung tesendaktep tajung alitsübaji kanga dang tongtibang ta asenoki shia angur, aser asenoki mapang shia ibaji tesayur balala ajanga asenok den iba o ajanga jembir. Saka yamaji liaka, tamanger kibongtemji repranga bangla, asenoko asenok na kati ka jashidaktsüba agi, tesendaktep raksa aliba agi, tesendaktep tajung alitsüla ja ta asüba ya aiben jembitsüsa akümer, aser ibaji na aser ni asoshi constant reminder, anogoshia asenok dang aji angatetdakja bilemtetdaktsüba ka lir. Kibongtem aika pela lulaba asenoki angur. Kibongbo kibong ser nung pela süda maliba kibongtem aika dang küma lir. Kibongtemji repranga bangla battleground ka amai, raratepa tesem ka amai. Joko tena ajurtepa bangla, tebu tanur na, tetsü tebu na, tetsü jala na, tesendaktep tajung maliba agi kibong nungji turu nem tajungbaji, tesa nem tajungbaji masü, saka mepelatep, raratepa agi sünger, tesendaktep raksa aoba kibongtem aika dang asenoki tanü angur. Arogo tangatetba nunga, aser arogotem shisadangtsü asoshi asenoki bilemra bangla, item raksa alibaji koda yanglutsüla, aser kechi agi yanglutsü ta asübaji, koma yanglutsü ta asübaji, asenok ajak asoshi tebilemdangtsü, aser arogo khuret kümogo, misunderstanding mangatetep, kati ka jashidaktsüba, aibelena inyakba, kibong nung tepela tesünep malitsüsa, temeimtep aser temba yimtetba malitsüsa, asenok item ajakji takinüba kata mataloktsüsa, asenok tesendaktep raksabatem asenok meketbanga lir, aser asenoki jangraba aiben kibong tajungji madoker. A healthy Christian family. Kibong ka, tesendaktep tajung litepba kibong ka ta asübangla yangji kechisa alitsü nüngdaker. Mezüngbuba nung kati ka akümtsübutepba, tetsü tebu akümtsübuba, tebui tetsü akümtsübuba, aser kinunger jala jabasoi tsürabur akümtsübuba, ibaji kibong foundation ji asütsüla. Kibong tamendakdakji kati ka akümtsübubaji asütsü. Tanabuba nung, kibong nung tesendaktep tajung alitsü asoshi, kati ka dak tamang katetba aser ochi shitepba alitsüji tenüngdaktsü. Tasembuba nung, tesendaktep tajung kibong nungji lidi süra bangla, temeimji unconditional, pai yamaji inyakba agi ni meimer ta masü, ketsü asüngdo ta asüba agi masü. Saka tangatetba agi kechi tia südir saka, lai memeimaka, pai tashi mangaka, naibo unconditionally paji aser laji meimtsüsa nedak iba tashiji lidaktsütsü tenüngdaktsü. Staying connected pezübuba, tesendaktep tajung litepba kibongji asenok o agi tongtepba, kechi inyaker kolen lir ibaji shia alitsübaji tongtibang lir. Ni lanua kibong kümli Reverend Apong, pa yangi associate pastor asenok arogo nung inyakdang taba nung, ni pa den Impuri mungdang ya iben atutsü saküm, aser iba mapang kena ABAM executive nung aji tensema liasü. Pa ya atuba shia, kari anemba shiaji, pai phone asür, aser nisung ka dang phone asür, aser ibaji shiba ta sünung kinungtsü tebutsü dang phone asür. Aser pai ashir, nela, siluni jan tongogo, par mungsen o nung ashir o ya. Nela, Jangki tongogo, ta pai tebutsü dangji sa ashi ya. Aser Jangki atong ta shi nungbo ni kü kinungtsü dangi kenanga call masürji, pai Jangki tonger külen, tushi, nübutsü dang shiang, kechi ashitsüba. Jangki tongogo ta shiang. Ai Impur tonger ashitsür. Masü ja, shisa bula litsü tongogo ta shiang. Aser ni memulungi kodang ibaji kü kinungtsü dang kena Jangki tongogo ta ashi, kü kinungtsü, aya, kanga dang rata aliba ya, koba tonger kechi tonger ta bilema aliba ya ta, kü kinungtsü langtsü. Aser idangji, iba tambur kati kü dang sayu bentsü ashibaji, kü mulungjang nung teti ni reason-a ayu. Nai kechi bilemer, na kechi inyaker, ni yangji lir, ni yamaji aser, ni lenjagi aor, ni idangji arutsü ta asübaji, kanga dang tongtibang lir. Jala jabasoi, tetsü tebu dang shitettsüla, kinungtsü aser kinungpo tsüngda nunga iba communication o tongtepratepji, anogo piyongji alitsü tenüngdaktsü lir. A godly family serves each other. Tesendaktep tajung aliba, Tsüngrem meteta aliba family, kibong nungji, kati ka tenzükteper. Nübu asüba agi masü, nübu tenzüksü ta masü saka, tebu ya tanur ya tenzüksü, tanur ya tetsü tenzüksü ta, asenok kati ka tenzüktepa nungji kibong tesendaktepji tajung adoker. Kibong nung tesendaktep tajung lir bangla, ochi jembitsü jangrang. Tatemsa, ner kibong nung tesendaktep tajung liner bangla, kati ka nem tatok agütsübaji tongtibang lir. Nai tatok magütsüteti lir bangla, tatok agüjang. Asenok kibong ya tesendaktep tajung nung litettsü, asenoki inyaktettsü koka lir. Asenoki inyaktettsü asoshi Tsüngremi tashi agütsür. Anungji asen kibong tesendaktep tajung yanglutsübaji, ne sasa tangatetba agi, nai angateta, nai shilem agiba nungi iba tesendaktepji tajungtiba kümdaktsütsü akoker. Na ajanga ner kibong nung tesendaktep tajung adokdakjang ta, arogobur ajak tenüng nung moatsür Tsüngremi nenok ajak maneni lenania nüka liangma. Amen.